Padi, di ka nagpara'ad na doon, nagirinom kita din sa swimming pool, kung di ka nagpara'ad. Susmaryosep, yun, di ka na nagka-period itu. Isa bubu ni, sinipa mo kasi tingin ni Trino. Buyong ka na. Wala ko alam. Ragat si Trino. Buyong ka na nagapung. Buray na po niya. Buyong ka na nagkapasupajang balik. No, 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 no. Bahala ka na diyan, padi.